Ya, halo guys, saya ada tanam halia sedikit untuk makan sendiri. Saya tanam halia di bawah pokok yang besar, guys. Di bawah pokok besar, guys. Di bawah pokok langsat saya punya halia. Tiada batas ini, guys. Kita tanam saja begitu-begitu saja, macam tanam padi. Nah, inilah halia, guys, tanpa batas. Oke. Nah, dia punya isi nampak, guys, timbul. Tu na lagi, guys. Mau ambil pun tidak susah. Sebab tinggal potong dan kita masak. Oke. Ini halia sepatutnya ini, guys, kalau kita sudah nampak dia punya isi, kita mesti timbun dengan tanah. Kita mesti timbun dengan tanah. Kalau ada daun dari atas macam tu, nah, daun-daun yang bikin tutup dia punya pun, kita buka itu, guys, supaya dia punya tunas tidak berhenti tumbuh. Nah, guys, punya ini adalah halia pertanian. Ini dia punya, apa ini? Dia punya bunga kah? Ini dia punya bunga kah ni, guys? Nah, dia punya tanah ini, guys, hitam, hitam-hitam dan lembab. Di sini pula kawasan saya buat eksperimen untuk tanam halia. Ini ada batas sedikit lah. Ini kurang batas. Tengok dia punya isi. Kawasan tanah yang lembab, hitam, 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 guys. Ini tidak tahu dia subur kah tidak ini. Saya pun tidak tahu membezakan sebab ini pertama kali saya tanam. Tiada pengalaman mau tengok halia yang subur dan tidak. Ini adalah halia. Ini adalah halia yang kita buat batas, kemudian kita tanam halia. Dia punya isi, guys. Mana dia punya isi tu? Sini dia punya isi ni, guys. Nah, dia punya isi, guys. Kalau ada batas, senang kita korek, guys. Nah, punya isi nih. Kita isi dengan tanah, guys. Harap-harap tu ayam tidak bakakai lah sini. Sebab dia punya musuh sini ni, kawasan rumah kami banyak ayam bah, guys. Oke, guys, selamat mencuba menanam halia untuk makan sendiri supaya tidak susah lagi berbelanja di kedai. Oke, di sini ada juga keladi Cina, guys. Ini adalah keladi Cina yang dia punya isi kalau kita jual mantap, guys. Buat kek kah? Saya dengar-dengar dia punya cerita, kalau dia punya isi belum matang, berapa matang, ini anak konon tidak boleh ambil. Saya pun ikutlah, mana tahu betul. Saya takut juga kalau kita punya keladi ini rusak. Nah, tapi masalah dia, kenapa banyak anak? Kalau tidak buka dia punya anak, susah juga dia punya isi tumbuh. Jadi, menurut pendapat guys, mau buka dia punya anak ini ataupun tidak? Tiada pengalaman ini, guys, pasal keladi ni. Sini, guys, kunyit. Kunyit pertanian kita tanam. Ini kunyit pun tiada batas ini, guys. Untuk makan sendiri. Wah, mantap ini keladi ni, guys. Kalau banyak tanam, wah, duit juga, guys. Mandi kita duit. Ini kunyit. Nah, kunyit pun kalau kita tidak timbun dia punya pun, nah, dia punya isi timbul. Ada bunga lagi. Mana pandai membesar dia punya apa, dia punya yang sini tu, kalau tidak kena timbun. Timbul-timbul dia, kasihan. Ini, guys, lada. Banyak lada sini, guys. Sana lada putih. Banyak lada, guys. Mandi kita lada. Ini durian, guys. Durian tembaga. Saya kasih bibit dia. Malas sudah tanam durian kawin, guys. Kalau kita tanam tempat jauh, kemudian panas, dia tidak tahan panas pula itu. Tapi kalau ini, guys, kita tanam yang bukan kawin, 100 darjah Celsius pun dia boleh tahan. Kalau mau tanam tempat panas, guys, kita tanam ini saja, dia tahan ini. Selamat mencuba.